Conversación. Di ñöhu̱ ar hñöhñö. De visita. Ar nzo̱ni, ar nze̱ngwa. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Ar ñꞌo̱ho̱ Trejo ꞌbu̱i hár ngu. ꞌBu̱i ar ñꞌo̱ho̱ Trejo hár ngu. Ar Lupe. Hina, ñꞌo̱ho̱, pe gi thogi, ar ꞌbe̱hñö ꞌbu̱i jár ngu. Togo ga ñönga? Ar ñꞌo̱ho̱ García. Ge ar ñꞌo̱ho̱ García. Bi zo̱ho̱ ar ꞌbe̱hñö Trejo ne bi xifi. Gi thogi, di ꞌyo̱, nzömbu̱ di pe̱tsꞌu̱he nꞌar johya ar döta di nuꞌahe. Di jamödi ar nze̱ngwa. Gi thoke, gi ꞌbe̱tꞌoge. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Di jamödi, ꞌbe̱hñö. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Hingi ne gi hñudi nꞌar tꞌolo ora? Gi hñuke. Lupe, gi unu̱ge ar thuhni ar ñꞌo̱ho̱. Gi hñöge ar thuhni, ñꞌo̱ho̱. Gi tsa̱ya̱, gi tsa̱ya̱ge, gi hñudi. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Di jamödi. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Di nuꞌahe txꞌu̱tho. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Da ehe mande, ne hinda pe̱tsꞌi ar johya da nuꞌi. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Ya xi xiki, siki, xiku̱gi, siku̱gi. Jandar po̱ni. Gi punu̱gi, pe ma ndo̱ bi bo̱ni ma nönxi ne tobe hingi pengi. Pe nubya gi ñuni kon ngengu̱je. Pe nubya gi ñuni kon nugu̱je. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Xi di jamödi xingu. Pe nupya bi ꞌrobege. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Gi hye̱gi ga utꞌi ma juhwe̱. Gi hye̱gu̱gi ga utꞌi ma juhwe̱. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Di pe̱tsꞌi xingu ya johya di pöꞌi, ꞌbe̱hñö. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Pe gi jaku̱wi nꞌar möte gi hñuhwi. Di nuga xka tso̱ngwi ar hñöwi. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Di jamödi xingu nuna ar nze̱ngwa. Bötsihu̱, ba ehu̱ nꞌar tꞌolo ora, gi ze̱ngwahu̱ ar ñꞌo̱ho̱. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Nꞌa nza̱tho ar tsꞌu̱ntꞌu̱, ne nꞌa nza̱tho ar nxutsi. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Hö, pe ya nanduxte. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Gatho ya bötsi te xi hñö ya xaxji. Nuya yoho, yá me̱ti ir juhwe̱. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Majöni, nuꞌi hinti gi ꞌñehe ya bötsi? Ar ñꞌo̱ho̱ García. Hö, yá yoho ya nthöti, ne nꞌa di geꞌu̱ ar döta, ko nꞌar nxutsi xi nza̱tho. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Njawa, ya gya palewi. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Ya bi hñu xadi, di xo̱ni. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Pe ya gi mage? Pe ja ngir tso̱ho̱, pe ja jwadi ngir tso̱ho̱. Gi to̱ꞌmi manꞌa xi ti, nzömbu̱ gi ꞌyo nꞌihi gi xo̱ni. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Di pe̱tsꞌi xingu ya ꞌbe̱fi. Pe ga pengi ar semana da ku̱hu̱. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Di to̱ꞌmhe ga nthe̱hu̱ mösu̱ zömpꞌu̱, gi thogi mösu̱ zömpꞌu̱. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Nupya bi tso̱ni gi ehu̱ gi ze̱ngwagihe. Nupya bi tso̱ni gi ehwi gi ze̱ngwagiꞌbe. Nupya bi tso̱ni gi ehu̱ gi ze̱ngwagiꞌbe. Nupya bi tso̱ni gi ehwi gi ze̱ngwagihe. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Nuꞌbu̱ xta pengi ma ndo̱, ár tsa̱ ga me̱be nꞌar pa. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Ar za̱, pa gi xikehe nꞌar pa ꞌbe̱di, pa hinga po̱ñhe jar ngu. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Njawa ga japꞌu̱he, njabu̱ ga japꞌu̱he. Ja ngutꞌo ya mfeni ar Lupe, möje. Ar ñꞌo̱ho̱ García. Di jamödi, jar thandi. Ar ꞌbe̱hñö Trejo. Möje, nze̱ngwahu̱.